दोस्तो, घट्ट गै लोक होंदे न जो नौकरी गी पूरा न्यांऽ करदे न ते नौकरी गी नौकरी समझियै गै करदे न। पर प्रीतम सिंह जी ते जिʼयां संगीत आस्तै गै जन्मे हे। उʼनें कदें बी रेडियो दी नौकरी एह् समझियै निं कीती कि बस नौकरी ऐ, फिक्स घैंटें दी नौकरी, अपना कम्म कीता ते चली पे। नेईं, उंʼदे कन्नै कम्म करने आह्ले जो कलाकार न, ओह् दसदे न कि ओह् बड़ा गै निजी अपना इंटरस्ट दसदे हे ते सिर्फ धुन बनाने दे बाद उंʼदा कम्म खत्म नेईं हा होंदा, बल्कि ओह् कलाकार गी पूरा गाइड करदे हे कि एह् किʼयां गाना ऐ। ते जिस स्हाब दे अक्खर होंदे हे, जिस स्हाब दा मूड होंदा हा, आखदे न ओह् उस्सै स्हाब दी धुन त्यार करियै सारें गी र्हान करी ओड़दे हे। कलाकार गलांदे न कि कदें-कदें धुन सुनियै बड़ा कदें डर लगदा हा कि एह् किʼयां होना ऐ, एह् किʼयां गानी ऐ, एह् किʼयां बनग। पर जेल्लै प्रीतम सिंह जी सामनै आंदे हे, ओह् हिरखै कन्नै बड़ा गै लाड लाइयै समझांदे हे, "इसी इʼयां गाना ते इʼयां करना।" ते पता गै निं लगदा हा, मिंटें च ओह् धुन त्यार होई जंदी ही। उंʼदे कन्नै कम्म करने आह्ले कलाकार ते गायक उʼनेंगी पापा जी बलांदे हे। ते पापा जी बी बड़े लाडें कन्नै अपने बच्चें आंगर सारे गायकें, कलाकारें गी समझांदे हे, संगीत सखांदे हे। उंʼदी संगीत साधना जारी रेही। ओह् रिटायर बी होई गे अपनी नौकरी दा, पर उʼनें संगीत च अपना योगदान देना बंद नेईं कीता। रिटायरमेंट दे बाद उʼनेंगी लग्गेआ कि जम्मू दे कलाकारें रिकार्डिंग आस्तै इक प्रॉपर सेटअप दी जरूरत ऐ। एह्दे आस्तै उʼनेंगी बाह्र पंजाब जाना पौंदा ऐ ते उʼनें सोचेआ कि की ना एह्दा बी कुछ इंतजाम कीता जाए। इस्सै करियै उʼनें स्वरध्वनि नाम दा इक रिकार्डिंग स्टूडियो जम्मू च सेट कीता। ते ओह् स्टूडियो अज्ज बी चला करदा ऐ। उंʼदे दोनों पुत्तर अमरजीत सिंह जी ते बलबीर सिंह जी उस विरासत गी, जो कि उʼनें पिता जी दी टैम दी चला आ दी ऐ, उस प्रथा गी ओह् अज्ज बी अग्गें बधा दे न। उंʼदे दोनों पुत्तर अज्ज संगीत दी दुनिया च बड़े जाने-माने नाम न। ना गै सिर्फ वाद्य यंत्र, बल्कि संगीत च बी उंʼदा बड़ा गै योगदान ऐ। ते अग्गें प्रीतम जी दे पोतरे-पोतरियें बी उंʼदा बड़ा नांऽ रोशन कीता ऐ। ना गै देशें च बल्कि विदेशें च बी उʼनें बच्चें जम्मू-कश्मीर गी रिप्रजेंट कीता ऐ। ते पोतरे बी अपने दादा जी दे नक्शे कदमें पर वाद्य यंत्र बजाइयै लोकें गी अज्ज प्रसिद्धि हासल करा दे न। आखदे न, एह् संस्कार गै होंदे न, एह् संगीत दी साधना गै होंदी ऐ कि ओह् विरासत अज्ज तोड़ी चला करदी ऐ। ते में ईश्वर गी प्रार्थना करगी कि अग्गें बी एह् परिवार उस संगीत साधना गी, उस विरासत, उस प्रथा गी अग्गें बधांदा रʼवै। 26 मई सन 2000 गी प्रीतम सिंह जी इस नश्वर शरीर गी त्याग करियै परमात्मा दी गोद च विलीन होई गे। पर पिच्छें छोड़ी गे इक बड़ा गै लंबा विरसा, इक बड़ी गै लंबी संगीत दी विरासत। अज्ज जरूरत ऐ उस विरासत गी सांभने दी, उंʼदे योगदान गी समझने दी।